Nây jêng he nơh. Pô ri ta lah mbu nơm gŭ tâm Brah Krist, păng jêng bunuyh rhăk njêng mhe jêng. Nếu chúng ta ở trong Đấng Christ thì nay là người dựng nên mới. Mà là sao? Những sự cũ đã qua đi, này mỗi sự đều trở nên mới. Mới ở trong tâm trí của chúng ta, mới ở trong đời sống hàng ngày. Dù trước đây chúng ta với nhau là gì, thì chúng ta hôm nay trở nên anh em, trở nên gia đình, trở nên thân hữu ở trong hội thánh này. Năm năm mâm he jêng, jêh ri aƀaơ he jêng du rnăk sa, jêng oh nô tâm Kôranh Brah. Yor lah mâm ƀư, mbu nơm đă he nĕ, mbu nơm nkah he nĕ, mbu nơm njăp he nĕ, mâu jêng kon, mâu lah sa, mâm ƀư ay nĕ, ƀư đah păng aơ, mâu lah mâm ƀư ay nĕ, may nĕ ƀư đah nơm ri mâu, đah mbu nơm gŭ tâm Brah Krist. Kôranh Brah Krist njăp he, Kôranh Brah Krist đă he, Kôranh Brah Krist nơm bu he lah păng ntơm trong he. Nau pơh lah ơ di du nă sôr he, lah Yang Yêsu Krist sôr he, yơh kăp nă he. Ăn he jêng kon Kôranh Brah. Mâu geh du huê nơm aơ mâu lah nơm ri. Đă he, njăp he, mâm ƀư ma nĕ, gay ma bu rnê, jêh ri klach ma bu lah, mâm ƀư ma nĕ ha, đah bu ê va, đah bu beo, ƀư ma nĕ tâm nuih tâm rŏng, mâu a ta nai mĭn ăp năp pơh, a sa bun sa phơ, jêh ri ngăn ta nai tâm rŏng nĕ ha. Klach lah i mi i va, bu i va, i mi i va, i mi i beo, njăp ri khân păng bu rnê, mâu lah, gŭ đŏng mŭt đŏng tâm jay, nuih n'hâm mâu maak ôh jêh. Mâm ƀư kơt nây, tơlah mbu nơm gŭ tâm Brah Krist, không biết anh nào, không biết người nào, ai ở trong Đấng Christ, không phân biệt một dân tộc nào. Những ai ở trong Đấng Christ thì nay là người được dựng nên mới. Mbu nơm gŭ tâm Brah Krist, nơm nây jêng bunuyh rhăk jêng mhe. Mâu săch nơm aơ, mâu lah nơm ri. Lah he ƀư gay ma kuah tua nây dơm mâu. Ăn he gĭt năl, tâm he mbu gŭ. Chúng ta, mỗi người chúng ta hãy nhận biết rằng ở trong chúng ta đang có ai. Moh ndơ geh tâm he. Mâu lah ôh he nơm bu ndŭt nơm lơi, nkhai nơm lah. Kăp gĭt jêh ri. Ndŭt nơm lơi, nkhai nơm lah. Lah năp bơ̆ Êva nây nơm lơi, nơm răng bơ̆, nơm bơ̆ bel tơ lah. Ueh hăn nkoch bri. Nkhai bơ̆ Êva sĭt. Tơ nây pe nây. Mia tông ti măt, gâp mâu ŭch. Rê tông kek kriê lu tông koi. Lah năp păng ngêt he, sa ngăn nô, gŭ chŏ he, ma đal sĭt, tâm nuih n'hâm mâu đăp mpăn. Nuih n'hâm mâu geh đăp mpăn ôh jêng. Ưt ma saơ păng nê khek ngăn tâm nuih n'hâm. Yăk ma roh păng nê ma đăp mpăn đê ka. Rê ma tah măt, mia tông ti măt păng nê gâp mâu ŭch. Rê bu ndŭt nơm lơi, bu nơm lơi, nkhai nơm lah. Lah ma mâu saơ nông ndŭt nơm lah nkhai nơm lah. Lah bĭch măng nơm rim hăn jay bơ̆ Êva măng nơm bĭch mbơh êk brŭng. Mâu ah gâp hăn măng dơi bơ̆ Philip mâu jay hăn bơ̆ jay Êva mâu mbơh êk mâu saơ. Nông jăp bŭk êk bu chol bŭk nông bri ai. Mâu ah gâp mâu ŭch jay gâp ma joi gâp nau mbơh êk gâp nau êng rê. He bu nau mbơh êk gâp kek. Bơ̆ Êva mê wa joi bŭk păng gâp mê. Ro lah mâu jay jêng nau. Ăn rong nô ha. Ta mbu nơm gŭ tâm Brah Krist. Ăn he jêng Krist he. Joi đŏng lơ mâu. Nda ăp bunuyh ŭch he, he jêng Krist he tâm Kôranh Brah, nha ti lah ueh Brah Ndu. Amen. Amen. Lĕ mâu he. Mỗi người chúng ta, chúng ta đã ở trong Đấng Christ. Hãy xin Chúa dựng chúng ta làm một đời sống mới ở trong Chúa. He ăn gâp pe ê lor ma lôch. Gâp pe. Ăn geh nau chroh văch ma têh ăp nar. Yơ, tơ lah he geh nau rêh jêng mhe, rêh jêng mhe tâm Kôranh, i nau chroh he mâu văch ôh jêh. Nau chroh he mâm ƀư văch ma têh ăp nar. Yơ, nghĩa là phải có đức tin tăng trưởng mỗi ngày. Thứ nhất là để thông công với Đức Chúa Trời. Thứ hai để thông công với anh em trong hội thánh. Nếu đức tin chúng ta chập chờn giống như cúp điện, giống như chúng ta mở máy hít, máy lạnh. Lah may dôl mâu i duh nê, máy lạnh he, i nik nê. Geh ntơ̆ nchuăt, nchuăt knŏng 30 phút dơm. Jêh du mâu mâu nchuăt, khân ay gŭ ta jay mâm ƀư? Đăp mpăn đŏng mâu lah ôh a? Mâu đăp mpăn ôh, kon nhhăng êng kon. Sai he nhhăng êng sai he. Lah he gŭ ta jay, ur ŭch nik, sai ŭch duh, sai ŭch nik, ur ŭch duh, ăp ur ăp rŏng. Lah ndơ hil er geh ri nê, ŭch lơ bun ma set up, set down, hil er rŏng nê. Jêh ri gơnh đŏng khôch. Nau rêh jêng he tâm ban đŏng, nau rêh jêng he mâu kơt nê. Ăn geh nau chroh he ăn mâu nau. Văch ma têh mâu knŏng nar ăn gâp. Cái sự tăng trưởng đức tin chúng ta không phải chỉ ngày Chủ nhật này chúng ta gặp mặt, chào anh chào chị. Khi về nhà, đức tin chúng ta nguội lạnh. Chúa không muốn chúng ta như vậy. Nau chroh tâm he mâu knŏng nau chroh he tâm ngih Brah, ôi nơm bu, tâm du mâu ngih, ô nau chroh he ueh ngăn măt, ngăn mŭn măt, pa lar hor, he lah păng, saơ bi ngai tâm văch ti, kơt nơm bu gơm, bu be, bu saơ bi kuăl, bi kuăl. Jêh ma mâu ngih nơm, sĭt ta jay đŏng tăng, saơ bi brŭng, roi, trŭm tŏk, nau i jêh nô. Jêh ri nau, ăn nau chroh he mâu knŏng văch ma têh ƀăt lăp dơm. Ăn nau chroh he văch ma têh ăp nar jêh ri du bông nau rêh he. Ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi jêng nau Pêtrôs 2 kô̆ 3 trong 18. Ăn văch ma têh tâm nau yô̆, jêh ri tâm nau gĭt năl Kôranh Brah Yêsu Krist nơm tâm rklaih he, dăn nau chrêk rmah bơh Păng, aƀaơ kŏ tât n'ho ro. Ăn văch ma têh tâm nau yô̆, jêh ri tâm nau gĭt năl Kôranh Brah. Yơh Kôranh Brah ŭch he ăn văch ma têh nau chroh he, mâu knŏng nar aơ du khay. Du khay a ueh păng, gâp đă păng mâu geh nau ngao, ưt ma bơh ngơi mâu saơ, tâm gŭ ta jay ngai, kơ tâm kuăl điện thoại rap rap, du tât khay tay, hăn ngih Brah. Dăn nhŭp ti, dŭt kar klô. Dăn nhŭp ti, nkih ti bra. Chit nau mâm i tu hay. Mâu ai kơt nĕ cha châu kơt nai ya, wa ai gơm pa ya. Rau mai mâu cha rơm đi, wa ai gŭ ndrel, hên mĭn cha châu la gŭ kơ ai. Mâu geh nau lah nhŭp kơ cha rơm đi, nhŭp ti cha châu teh bra kơ gì. Mâu la em nau la cha nuih. Kơt nĕ mâm ƀư, khay nơh kuah hăn khay ƀă lah hŭch hôm nau chroh, lah hŭch păng nau gâp mâu ueh. Nơh jêng nơm bu he lah, mâu jêng kơt nơh, nau chroh he văch ma têh ăp nar. Cái sự tăng trưởng đức tin chúng ta không những ngày hôm nay, không những một tháng, không những chỉ một năm, mà cả đời chúng ta, với anh em, với Chúa chúng ta. Đó là điều Chúa cần và Chúa tìm kiếm để Ngài ban phước cho hội thánh, cho gia đình, cho mỗi cá nhân chúng ta. He uănh đŏng, lah ma lŭk tâm dưng a, Êphêsô kô̆ 4 trong 24. He răk sung. Nguay, bar. Jêh ri ăn nsoh bunuyh mhe, jêh ri rhăk njêng jêh tâm ban ma rup Brah Ndu, tâm nau sŏng srăng jêh ri nau kloh ma nau nanê̆. Nau yơh jêng nau Kôranh Brah lah he. Ŭch ma nau chroh he văch ma têh ăp nar. Gâp lah tơ̆ tay. Ndrom Kôrintô 2, kô̆ 5 trong 17. Ăn jêng bunuyh mhe, mbu nơm gŭ tâm Brah Krist ăn jêng bunuyh mhe. Aƀaơ tơ Êphêsô kô̆ 4 trong 24 ăn nsoh bunuyh mhe. Muốn đức tin chúng ta trưởng thành mỗi ngày, chúng ta hãy mặc lấy người mới, người đã dựng nên giống như hình ảnh Đức Chúa Trời. Đó là cái sự thành công và đó là cái sự trưởng thành. Chăng trăn đŭng bơh i sui kon chroh he ueh. Kăp kơl ma ngih Brah Ndu he, ăn ngih Brah Ndu he phung chroh he văch ma têh nau Kôranh Brah. Amen. He mra jêh tu mru. Nau mra nây gâp jan mro. Doh lơi kho ao bơ̆ ƀăch. Măng mro săm kah a. Prăm jê̆t ngoai gâp.